Nobody move. Acïn raan nyɔŋ rɔt. If you move. Na thɛk bï jɔl la ba rɔt nyɔŋ apɛi. Ë ke wat bot, tek tɛ̈n wat bot. Të cï ke bɛ̈n thïn. Ye ke dek ke ya ke ya kuat mama. Ba de mama nyɛn de wa ya. Wacha thou kalas. Wacha thou. Na bï dhiau. Kë cïn tërika. Nami. Mai fanga, atök ya asakar. Nebi. Yï ka asakar ba ja nebi. Na good evening. Tɔ̈ de kënë wek cak cɔl wa de duɔn. Wai ke rɔt piny. Wa cï ke tuɔɔc nim të pɛi mai fanga. Wrong address. Aca tïŋ apiɛth ye 24A kënë wala 24B man thïn. Aca yï nɔm wɛl guɔl ya. Aca tïŋ ye A. Aca yï nɔm wɛl ma diŋ ka tïŋ ye B. Ka tïŋ diɔm nɔm. Nɔm ye ma diŋ ma le yen raan. Na lok ma diŋ ka luel wala ma diŋ aye wol yar ka luel wala guɔl ya le ŋö. Ya kuana, wai ke rɔt piny ŋɔ kɔt kɔt yup awal. Gogo yup. Raan de në tɔc kë. Mai fanga. Wai ke rɔt piny. Mai fanga. Na 24 A. Ye 24A wala 24B yen cï ŋɔ tuɔɔc thïn man. Ya. Tell us now. Yï le wak man thïn. Cïn ke ca luel ye A. Yen ke cï wɔ bɛ̈n thïn. Tar wek ke bï lɔ B. Man a bɛ̈n ke. Just come. Man ya. Come in. What? Ë ke bï jal bak la ŋuɔt ya bak la cɔn. Man a wek cï bɛ̈n man ya. Just come. No, all is well. We are fine. The operation is going fine. Acïn mec kala kala operation a dɔt de. Quick. Kɔt ko man a tɔk ke jela yïn man walin ka kor bɛ̈n. Acï bɛ duɔm mec kala yï. Ni mi de mu yela ya kuana. Acï Yecu ke bï nem ke mi. Ẹ kú dúró. Acïn këdë, acïn këdë. Mai mangang. Inshallah. Inshallah. Yecu Kritho Duluɛ̈ŋda. Yï wa kony de cï wɔ lony në karac yic. Karac yic man ë kën. Bï juëc rɔt ë kën. Bï luel ade. Wok ma war go bɛ̈n. Everybody. Raan ëbɛ̈n wɛɛr rɔt piny. Ɛn cï kur rur baai. Aiwa. Lord. Yecu Kritho Duluɛ̈ŋda. Yï wa kony karac. Yöŋ ye wek acɔl cän ba bɛ̈n ëtënë. Kony. Yïn cuk cɔl a cän ba bɛ̈n. Ku ajal cɔl ba bɛ̈n ëtënë. Cuk acɔl atɔ̈u. Yöŋ yïn acɔl? Are you saying us now? Yïn ka tɔ̈u yïn toc wɔɔkde. See me, you call. Të cïn ŋot wec thïn yen ke kënë. Cän ba bï tïŋ në nyinku. Ye ka ŋö kakë? As I don't come now. Go cuk acɔl cän ba bɛ̈n ëtënë. Yïn ma thukut kam la. You be our leader. Yïn ka tɔ̈u yïn ë bɛ̈nyda. We seek your. Man yïn bɛ̈nyda, ha? Yïn ka yuku kuany cök. Na ca la tueŋ, kalas ku wɔ tɔ̈ yï cök. Let's kill your papa. Yïn mor. Mor kënë wur acï pan nhial bï tïŋ kulu kulu. Wai ke rɔt piny. They go Sambisa. Mïth ë ka. Acï ka gam. Acak luel luel kɔc dït a jam ka cï gɛm. Mama thin an jël arandi. Kai kan buru ba. Ata ba yala ba jam. Yïn ku bur wo yïn ke cï bï nyɔ. Ye cok rɛ thɔu an cï thɔu kala. An mɛrɛ yic bɛ̈ny ma o. Kuelele. Ye la cï bä ŋɔɔr ka ye thɔn dɔk yen bä ŋɔɔr. Ye ka na pa dau.